Tơlah phung oh mon saơ kơt nĕ khân păng nuih jêh ri lah: Mâm ƀư mpŭng kơt nĕ? Dak si ƀô kah aơ dơi tăch âk prăk ngăn jêh ri sŏk tâm pă ăn ma phung o ach. Brah Yêsu gĭt nau nây jêh ri lah ma phung oh mon pô aơ: Mâm ƀư khân may ƀư rngot ma bu ur aơ? Păng hŏ ƀư nau ueh jêh ma gâp. Yorlah khân may vay geh phung rêh ni gŭ ndrel ma khân may, yorlah gâp mâu gŭ ndrel ma khân may mro. Nau păng tŏ dak si ƀô kah ta kalơ săk jăn gâp aơ, gay ma ndrăp nkra nau bu tâp gâp. Nanê̆ gâp lah ma khân may: Lam neh ntu, ta ntŭk bu nti nau mhe mhan ueh, bu mra mbơh nkoch nau păng ƀư gay kah gĭt ma păng. Dah nây răk ndrel trong tơm, tâm pe ntil nau ngơi, he răk nsum nguay bar. Răk nau bu Anh đŏng. Therefore, I urge you, brothers and sisters, in view of God's mercy, to offer your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God, is truly your proper worship. Răk nau Yuăn đŏng. Vậy hỡi anh em, hãy lấy sự thương xót của Đức Chúa Trời khuyên anh em dâng thân thể mình làm của lễ sống và thánh, đẹp lòng Đức Chúa Trời, là sự thờ phượng phải lẽ của anh em. Amen. Lah ueh dăn he gŭ. Tâm nây lah ueh Brah Ndu hâu ngăn ngên, he tăng nau Brah Ndu ngơi, he nti yorlah tâm khay 4 aơ, jêng nâm bu he tâm ăp ngih Brah, tâm ăp ntŭk n'gor kah gĭt ndrel nau Kôranh Brah Yêsu Krist neh nti. Ri yơh he dôk ndrel nkô̆ trong aơ gay ma nkah ndrel tâm ngih Brah he. Gay ma he saơ nau Brah Ndu Yêsu Krist Kôranh Brah he dơn nau neh nti. Lor ma păng dơn nau neh nti, jêh ri he saơ nkô̆ trong nau Brah Ndu ngơi. Jêh ri ta aơ trong tơm ăn ma he ndrôm sŭt Rôm nkô̆ 12 trong 1. Nau Kôranh Brah ŭch lah, jêh ri ŭch nkah gâp jêh lĕ rngôch he pô aơ: Hơi oh nô, gâp sŏk nau yô̆ Brah Ndu vah vơr ma khân may, nhhơr hŏm săk jăn khân may nơm jêng ndơ ƀư brah rêh jêh ri kloh, nây jêng nau yơk mbah di ma khân may. Sư kŏ gâp treh, trong nây gâp treh nây, gay ma gĭt i trong găl ăn ma he, nhhơr hŏm săk jăn khân may nơm jêng ndơ ƀư brah rêh. He saơ nau nkoch bri nau ma Kôranh Brah Yêsu Krist hăn tât ta ƀon Bethani. Ta ƀon Bethani nây jêng nâm bu ntŭk Yêsu dơn nau mhĭng dak si ƀô kah lor ma păng dơn nau khĭt. Lor ma păng dơn nau khĭt nây jêng bu nau nây phung oh mon mâu răng. Jêh ri he saơ gâp ŭch sŏk trong tơm aơ lĕ gay ma he saơ Mari ŭch nhhơr ndơ păng ma Kôranh Brah. Ndơ khlay, ndơ he saơ păng jêng nâm bu mâu geh bunuyh dơi joi, dơi saơ, dơi geh. Geh đŏng, jêh tâm mông nây he saơ. Ƀiălah geh âk phung ƀaƀă, sư kŏ dâng mâu ƀư. Sư kŏ dâng mâu sŏk dak si ƀô kah nây mhĭng ma Kôranh Brah Yêsu, tŏ ăn ma păng tâm mông nar nây. Mâm ƀư knŏng du huê bu ur Mari hăn tât ta nây, jêh ri sŏk dak si nchah tŏ ma Kôranh Brah Yêsu? Nây yơh gâp ŭch sŏk trong tơm aơ, nâm bu du huê bu ur nây jêng, bu ur Mari nây păng jêng du huê bu ur tĭng nâm ndrôm sŭt nau Brah Ndu ngơi nchih. Păng jêng bu tâm ndrôm sŭt Mark, Yôhan păng nchih nây jêng du huê bu ur tă văng tĭr. Lah jêng tâm ndrôm sŭt Mark ăt nchih đŏng, tâm ndrôm sŭt Mathiơ ăt nchih đŏng, tâm pe ndrôm sŭt nây gay saơ nau bu nkoch bri nau Kôranh Brah Yêsu Krist dơn nau mhĭng dak si ƀô kah. Thì tâm nau he, nau ma Yuăn là được xức dầu, tức là Mari xức Chúa Giêsu dầu thơm trước khi Ngài chết. Thế he uănh i bôk nau he nây, Mari săch kan ueh ma Kôranh Brah. Mari chọn việc tốt cho Chúa. He saơ đŏng nau he mĭn chăt băng dơm, mâm ƀư Mari săch kan ueh ma Kôranh Brah. Ta nây âk ngăn phung oh mon gŭ ndrel ma Kôranh Brah, ring tâm 12 nuyh. Trong thời gian mà Chúa Giêsu ở trong thành Bethany là đầy đủ sứ đồ, trong 12 sứ đồ đến cùng Chúa và ở cùng Chúa và đi cùng Chúa. Tâm mông nây jêh ri he saơ tâm 12 oh mon hăn ndrel, pah kan ndrel, gŭ ndrel ma Kôranh Brah, mâu mĭn, mâu ndrăp, jêh ri mâu uănh ôh tâm nar Kôranh Yêsu Krist dơn nau neh nti. Jêh ta nây đŏng he saơ du huê bu ur. Bu ur nây jêng bu ur mâu lĕ tă rêh ueh. Tĭng đŏng jêng sŭt nau Brah Ndu ngơi Yôhan păng nchih. Tă brah mhĭk lah. Tă brah mhĭk jêng Brah Yêsu Krist đŏng brah mhĭk. Păng dơi săch săn ueh, lah ueh ma Kôranh Brah. Jêng du huê săp ƀư sŏk i bôk ta nây jêng bu ur Mari săch kan ueh ma Kôranh Brah. Nau kan ueh nây. Jêh ri he dơi saơ tâm ndrôm sŭt nau Brah ngơi nchih tâm dâng aơ. Mari săch kan ueh ma Kôranh Brah, moh kan Mari nây. Mari chọn việc tốt cho Chúa, công việc Mari làm đó là gì? Moh nau păng ƀư nây jêng Kôranh Brah lah păng jêng kan ueh? He saơ tâm trong 7 nau Brah ngơi lah ta. Geh du huê bu ur ndjôt du rchŏk ngăn dak si ƀô kah dŭt khlay, hăn dăch jêh ri tŏ tât bôk dôl păng gŭ sông sa. Dôl Kôranh Brah sông sa ta nây, jêh nau kan păng, he saơ ta, ndjôt du rchŏk dak si. Nau he mra saơ, du rchŏk dak si ƀô kah nây, jêh hăn tât ta nây, i dak si nây mâm ƀư, khlay ngăn ngên. Jêh ri tơlah khlay ngăn ngên nơm bu păng mâu nhuach ôh. Păng mâu krem ôh ma păng nơm. Jêh ri tơlah tât ta nây nơm mâm ƀư? Tâm ndrôm sŭt Mathiơ păng nchih. He saơ tŏ tât lơ bôk dôl păng gŭ sông sa. Dôl păng gŭ sông sa ta nây, jêng dôl Kôranh Brah Yêsu Krist gŭ sông sa ta ngih Simôn nơm geh phung. Kôranh Brah dôl gŭ ta nây. Jêh ri Mari aơ ndjôt du kri dak si ƀô kah, nkhŭt ta săk bôk Kôranh Brah Yêsu. Nây he saơ nau nkoch bri aơ. Jêh ri he saơ nau Mari ƀư. Tơl du rŏng nau mâm ƀư. He saơ, he uănh jêng nơm bu dơm dam. Lĕ nkoch nau păng ƀư nây, oh mon păng mâu rvăt đŏng. Lĕ nkoch nau păng ƀư nây, oh mon klam ma khek. Klam ma piăng, klam ma ngơi ăp ntil. Jêh he saơ tâm ndrôm sŭt nau Brah ngơi Markôs kô̆ 14 trong 3 ri. Păng dôl gŭ sông sa, geh du huê bu ur lăp, ndjôt du mlâm rchŏk ueh ma lŭ, nây jêng ndrôm sŭt Markôs nchih. Geh bêng dak ƀô kah, dŭt khlay ngăn. Bu ur nây nchah lơi jêh ri tŏ dak si ƀô kah ta bôk Kôranh Brah Yêsu. Tâm ndrôm sŭt nau Brah ngơi Mathiơ nkô̆ 26 trong 7, nơm bu he saơ nau nchih ta nây he saơ, sŏk dak si ƀô kah tŏ. Bi tâm ndrôm sŭt Markôs nchih ta bu ur nây nchah lơi. Nchah lơi rchŏk nây. I nau vay phung Yuđa khân păng tơlah geh bu năch tât ta jay nây, i bu mâu geh nchah ôh jêh. I bu vay sŏk dak ƀô kah, lah geh dak ƀô kah he sŏk rchŏk he ơi. Lah geh dak rchŏk đa. Lah geh dak ƀô kah kơt nây jêh ri knŏng păng ƀư sŏk dak păng ntrôh du ntŭk bar ntrôh dơm, jêh ri mhĭng. Ntŭk păng ŭch mhĭng tâm muh tâm măt mâu lah tâm nko, mâu lah pô ri dơm jêng i nau vay, tơlah bu năch tât ta jay. Đó là văn hóa của dân Yuđa, Do Thái. Thường thường khi mà khách đến nhà, họ lấy dầu thơm để xức cho khách. Đó là khách quý, họ mới lấy dầu để xức cho họ. Ƀiălah i he saơ ta aơ jêng pô khlay ngăn ngên, dăn lah rất là đặc biệt. Chúa Giêsu đến nhà Simôn lại có Mari đến với Chúa. Không những chỉ đổ dầu vừa đủ để mà xức cho Chúa. Mâu knŏng păng sŏk dak si ƀô kah nây, knŏng păng pap i bôk kơt aơ jêng ăn du ntrôh, mâu lah bar ntrôh. Mâm păng ƀư? Păng sŏk du ntrôh bar ntrôh, mâu lah păng nchah lơi? Păng nchah lĕ kri nê, lah nchah lĕ nê. Mâm nau nchah tơlah sŏk kri kơt aơ mbang, jêng nchah nê ai nkhŭt ta neh ta en. Jêh ri aơ he saơ nau Brah Ndu ngơi, ăn ma he ăn ro he mĭn jêng. Dak si aơ, he lah, tĭng nau Brah Ndu ngơi nchih ta khlay ngăn. Dak si aơ khlay ngăn jêng mâu geh i he lah păng nar. Dak si aơ mâu geh nar ôh jêng, jêh ri khlay ngăn nau păng krem dak si aơ. Mâm nơh păng ƀư? Tĭng ma nau gĭt rbăng nau nti nau Brah Ndu ngơi.